اللہ پاک دی ذات غفور و رحیم ہے۔ لیکن اتھے ہک میں چھوٹی جئی ڳالھ یاد آ ڳئی ہے۔ ایویں دھند دا موسم ہئی، سردیاں ہن تے زمین کوں پاݨی لاوݨا ہا۔ میں ڳیا ہاں، میں اپݨے ہک عزیز ہئی، اوندے کٹھے پاݨی لواوݨ۔ ابے میݙے بھیڄا، ابا میݙا بزرگ ہئی، اوں بھیڄیوس کہ توں ایندے نال ونڄو تاں پاݨی لاؤ۔ دھند ڈھاندی کھڑی، رات دا اساں پاݨی لئی ودے ہاسے، ترائے چار دا ٹائم ہے۔ چاچا فضلو بندے دا ناں ہے، ماما فضلو سݙیندے ہاسے۔ تے ولا اساں کیا کیتا ہے، جلے تھک پیاسے، بھا ٻالݨ دی کئی شے کینی، نہ او سگریٹ پیندا ہئی، نہ ساݙے کنے کوئی ماچس ہئی۔ پاݨی لا، واندھے شواندھے سیٹ کر کے تے پچھے اساں ڳیوسے ہک کماند ہئی، او کماند اچوں ڳنے پٹیوسے۔ تے واپسی آ کے اساں تھٻا پکا ہی ٻہہ کے کھادا۔ ساکوں پتہ کینی، لیکن اساں گھنٹہ ݙو جیڑھا وارا ہئی، او اساں دھند اچ ٻہہ کے ڳنے کھادے تے ٹکا کے کھادے۔ تے محنت ہے ساݙے کسانیں دی یا جیڑھے سرائیکی وسیب ہن، اے ہݨ ای کریندے ہوسن، ہݨ ای کوئی کتھیں پاݨی لئی کھڑا ہوسی۔ تے میݙے کوں یاد آ ڳئے کہ وقت وقت دی ڳالھ ہے، ہیں دھند اچ، سردی اچ ڳنے بھن کے ڳنے کھاندے ودے ہیں، شلوار اتے کنجی ودے ہیں، کہی چاتی ودے ہیں، اواندھے بڑیندے ودے ہیں، پاݨی لیندے ہیں۔ ہݨ کجھ سالیں دی ڳالھ ہے، گاݙی تے چڑھے ودے ہیں، ٻاہروں دھند اے، اندروں ہیٹر چلدا پئے، پرسکون ٻیٹھے ہیں، گھر ویندے پئے ہیں۔ کݙاہیں غریبی دے اتے رووݨا نہیں چاہیدا، مایوس نہیں تھیوݨا چاہیدا، تے کݙاہیں امیری دے اتے یا وݙیپے دے اتے ماݨ نہیں کرݨا چاہیدا۔ کوئی پتہ کینی۔ کل اساں پاݨی لئی ودے ہاسے، اڄ گاݙی تے ودے، اڳلا وقت کہیں ݙٹھے؟ اڄ کوئی گاݙی تے ودے، کل کوں او یا اوندیاں نسلاں پاݨی لئی ودیاں ہوسن۔ وݙیپے دا، امیری دا ماݨ کینی، تے غریبی دا، محنت مزدوری دا میہݨا کینی۔ جیڑھا جیڑھے لیول اچ کھڑے، اوکوں چاہیدا ہے اوکوں جیوے سکون نال، الحمدللہ پڑھے۔ ٻاہروں ودے ہاسے، پاݨی لیندے ہاسے تے ہوں ہڑ کوں انجوائے کریندے ہاسے، آہدے ہاسے، "بابا، ککر پوندا پئے، دھند ڈھاندی پئی ہے، اپݨا مزہ ہے۔" تے ڳنے ٻہہ کے کھاندے ہاسے، او وی کھلی زمین اچ۔ تے اے وی ہے کہ گاݙی اچ ٻیٹھے ہیں، ٻاہروں دھند ہے، کئی شے نہیں ݙسدی، ہیٹر لڳا پئے، اڳوں ویسوں گھر۔ تے الحمدللہ کھاݨا شاݨا تیار ہوسی، ٹیبل سڄی پئی ہوسی، کھاݨا کھاسوں، ہیٹر لڳا پیا ہوسی۔ وقت وقت دی ڳالھ ہے، لیکن ہر وقت اچ الحمدللہ، ناشکری تاں بس گناہ کبیرہ ہے۔ استغفر اللہ، میکوں پتہ کینی، ویسے آہدا پیاں کہ ݙوہیں چیزاں اللہ دا عطا ہے نا، میں تاں ݙوہیں ݙٹھی ٻیٹھاں۔ او آکھے ہک شعر ہے، "جوانی آپ نے دیکھی ہے، بڑھاپا کون دیکھے گا؟" جئیں امیری ݙٹھی ہے، غریبی ݙٹھی سی تاں کوئی ڳالھ نہیں، امیری تاں ݙٹھی سی۔ اچھا، جئیں غریبی ݙٹھی ہے تاں کوئی ڳالھ نہیں، صبر رکھے، اڳوں اللہ پاک امیری ݙیسی۔ تے ایں سرد موسم اچ اپݨے بزرگیں دا خیال رکھیسو، اپݨے تریمتیں دا خیال رکھیسو، جیڑھے وچاریاں نلکے دے اتے تھاں دھویندین، منجیندین، تہاکوں کھوا پکوا کریندین، تے ولا دڑکے ای کھاندین۔ ولا کجھ ساݙے تریمتیں تاں ݙاتری کپڑا چا کے جی دھند اچ ویندن، شلوار ڳوݙیں تک پسی ودی ہوندی ہے، گھاہ شاہ کپیندن۔ انہیں دا احترام پہلی فرصت اچ۔ تے چھوٹے ٻالیں دا خیال رکھیسو۔ والدین کنے ودھ کے کوئی دولت کینی، خزانہ کینی، دنیا دی کوئی خوشی والدین دے بغیر ادھوری ہے۔ تے والدین دی کیئر کریسو، ایں سردی اچ انہیں دا پہناوݨ، اٹھݨ ٻہݨ، سارا کجھ ٻالیں آلی کار۔ تے میݙی ڳالھ کوں محسوس نہ کریسو۔ خوش رہو، سلامت رہو، آباد رہو۔